การทำความดีต้องหนักแน่นเด้ กับความดี ต้องหนักแน่น ที่อ่อนไหวไปตามกิเลสคน กิเลสตนก็บ่ได้ กิเลสคนอื่นก็บ่ได้ กิเลสคนอื่นกับกิเลสตนนั่นแหละนะ นั่นแหละ มีอิหยังที่เฮาสามารถสร้างเป็นประโยชน์ได้ สร้างอย่างเดียว เฮ็ดอย่างเดียว แล้วเฮาก็บ่หวังว่าเฮาสิเอาประโยชน์จากไผพร้อม นั่นแหละ คือเทศน์มาซุมื้อนั่นแหละ เทศน์มาตลอด การสื่อสารที่ดีที่สุดของหมู่มนุษยชาติทั้งหลายคือการให้ และการให้ที่ไม่ได้มีโทษ ภายหน้าหรือภายหลังก็ช่าง คือการให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เนี่ย ถ้าหวังสิ่งใดตอบแทน มันสิมีแนวนี้ ก่อเกิดแม้กระทั่งความอาฆาตบาดหมางซึ่งกันและกัน ถ้าว่าเฮาหวังผลว่าสักวันหนึ่งเขาจะมาช่วยเราคืนจั่งซี้ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มาช่วยเราเด้ เกิดอาฆาตเด้ นั่น อีห่านี่ บักห่านั่น นี่แหละคุณคือสิตายนี่ เห็นบ่ เป็นโทษ นั่นแหละ การให้ที่เป็นโทษ เพราะว่าการให้ การช่วยเหลือ การแบ่งปันทั้งหลายเหล่านี้ จักเป็นโทษเมื่อภายหลัง ถ้าเฮาไปหวังสิ่งตอบแทน นั่นแหละ ให้ขาดไปเลย ขาดไปเลย บ่ต้องไปสนใจอย่างอื่น บ่ต้องไปสนใจว่า ไผจะกล่าวว่าดีก็ช่าง ไผจะกล่าวว่าร้ายก็ช่าง เป็นเรื่องของเขา เดี๋ยวเฮาจึงเน้นหนัก จึงให้ทุกคนค่อยๆทานมาทีละเล็กทีละน้อยเด้อ ทานจะหวังผล แล้วก็อย่าทานทีละหลาย บาทหนึ่ง 2 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท ไปเรื่อย โดยก็บ่ได้ไปหวังพร้อม เมื่อเฮาทานมาทีละน้อย เฮาบ่เสียดาย เพิ่นละบาท บ่เสียดายนอนดอก แม่นบ่ล่ะ แล้วก็เกิดเป็นความเคยชินในอุปนิสัย ชินในการให้ โดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทนพร้อม กับมันน้อยนำ บาทหนึ่ง ให้แล้ว แล้วไปเลย เหมือนกันนั่นแหละ กับที่เฮาสาด น้ำหรือเศษอาหารทิ้งลงไปในห้วยหนองลำคลอง เฮาเข้าใจว่ามันบ่ได้บุญ ที่ไหนได้มันเป็นบุญ เพราะว่าเฮาบ่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนพร้อม ปลาซิว ปลาสร้อย หรือสัตว์ในน้ำได้กิน นั่นแหละ ตัวบุญมันมาเกิด เพราะว่าเฮาบ่ได้หวัง ถ้าหวังแล้ว บุญมันบ่เกิด มันไม่ทำให้เกิดความสงบ บ่เกิดความสงบในใจของเจ้าของเอง เห็นบ่ บัดนี้เฮาทาน 100 200 สาธุเด้อ ขอให้ผู้ข้าพ้นทุกข์พ้นยาก วิดหนี้วิดสินนะ ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 หรือแจ็คพอต บางทีก็ขอให้ลูก บุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูกผู้ข้าเด้อ ให้อายุยืนเด้อ บ่ให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บเด้อ ไปทางใดก็ให้เจ้าพบโชคลาภวาสนาความร่ำรวยเด้อ นี่คือมันบ่สงบ มันบ่เป็นบุญ นั่นแหละ จึงให้ทุกๆคนนั่นนะ ที่แนะนำอยู่เรื่อย ให้ทีละหน่อย บาทหนึ่ง 2 บาท จำนวนให้ก็น้อย ประกอบกันกับการได้ยินได้ฟัง เพิ่นบ่ให้แลก เพิ่นบ่ให้หวังผลในทาน บ่ให้ไปมีความหวังกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเลย นั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งที่เว้า ประกอบการมาเรื่อยๆ ตราบใดที่เรายังยื่นมือขอความช่วยเหลือจากบุคคลผู้อื่น ตราบนั้นท่านจะไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวง เฮายังเป็นทุกข์อยู่เหมือนเดิม ให้ทานหวังผลก็เป็นทุกข์นะ ยื่นมือขอความช่วยเหลือจากบุคคลผู้อื่นก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะว่าหยัง ถ้าเขาบ่ซอยนี่ เกิดฮอดความบาดหมางอาฆาตไปเลย นั่น เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันไปเลย เห็นบ่ คนซุมื้อนี่ ซังกันฮอดกระดูกดำ ตายบ่เผาผีเขาก็เว้าไป ล้วนแล้วแต่เป็นการผูกอาฆาต ล้วนแล้วแต่เป็นการนำสิ่งเหล่านั้นมาแบกไว้เป็นอารมณ์ อารมณ์มันเกิดแล้วมันบ่หายเด้อ ถ้าบ่มาฝึกหัดเอาใหม่ เวลาตอนเฮาโมโหอยู่นั่น ตอนนั้น ถ้าสิเป็นคือกระบอกไม้ไผ่ คืออัดลงไปแล้วในขอนั้น โกรธครั้งที่ 2 อัดครั้งที่ 2 อัดครั้งที่ 3 มันบ่ได้หายไปเด้ มันทับไปเรื่อย 1 2 3 ไปเรื่อยเด้ นั่นแหละ เฮาจึงเน้นการให้ทาน บ่หวังผลแห่งทาน บ่มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน บ่มุ่งการสั่งสม สั่งสมความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น สั่งสมความให้ได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลผู้อื่นที่เราช่วยเหลือ คำว่าทานมันบ่แม่นแค่ว่าทานอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ตลอดทั้งที่อยู่อาศัย บ่แม่นแค่นี้ ช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น กำลังแรงกายที่เฮาไปช่วยกัน ไปช่วยเขา นี่ก็เอิ้นว่าทานกำลัง คือเฮามาทานเฮ็ดวัดนี่แหละ ทั้งเฮามาทานเฮ็ดศาลา เฮามาทานของพวกนี้แหละ เฮ็ดกับวัดกับวานี่แหละ ปลูกต้นไม้บ่ รดน้ำต้นไม้บ่ หรือว่าสร้างศาลา สร้างกุฏิวิหาร ลานพระเจดีย์ต่าง บ่ต้องไปหวังหยัง เพราะมันสิไปคาดโทษฮอดเทวดาอินทร์พรหมพุ้นเด้ แม่นบ่ เอา คิดดีๆ เด้อ มันสิไปคาดหวังเอาแม้กระทั่งให้เทวดาดลบันดาลนั่นนี่ให้นั่น สาธุเด้อเทวดา เห็นบ่ พระอินทร์พระพรหมเอ้ย ผู้ข้าคือทุกข์คือยากแท้ นี่ ถ้าบ่ได้เด้ มันไปอาฆาตฮอดเทวดาอินทร์พรหมไปพุ้น นะ หลายคนเป็นอยู่เด้อ บ่แม่นว่าบ่เป็น แต่ละคนน่ะจะเป็นแนวนั้นแหละ นั่นแหละเรียกว่าหวังผลในทาน การช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นก็ไปหวังว่าเขาจะกลับมาช่วยเหลือเรานี่ เกิดเป็นฮอดคู่ศัตรูคู่อาฆาตกันได้พุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ แนวมันนี่ คิดให้มันละเอียดลึกซึ้งเด้อ ต้องบ่หวังหยังเลย เอาละเอียดละออที่ตัวเองเป็นมาก่อนนั่นแหละ ว่าเฮาเคย เฮามีหมากนาว เขามาขอหมากนาวก็ให้เขาไป แต่ว่ามื้อหนึ่งเฮาไปขอตะไคร้เขา ทั้งๆ ที่เฮาเห็นอยู่นี่ โอ้ย เขาแพงไปขายอยู่ตั๋ว สูนเลยเด้คน เนาะ แม่นบ่ล่ะ ทั้งๆ ที่มันบักหลายกอ เอา ห้าหกกอ ขอจักสองหัวสามหัวนี่แหม มื้อวานได้เอาหมากนาวให้เขา มื้อนี้ โอ้ ตะไคร้เฮามันอยู่นา มันไกลโพด นั่นนะ ไปขออีนั่น มื้อวานมันยังมาขอหมากนาวเฮาดอก นั่น เห็นบ่ล่ะ โอ้ย บ่ได้ดอก อันลูกข้อยว่าจะเอาไว้ขายอยู่ สูนขึ้นเลย นั่นแหละ บ่ว่าการให้ทาน บ่ว่าการช่วยเหลือ คำว่าทานมันแม่นทานน้อยๆ แค่ว่าสี่อย่าง โดยอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ทานกำลังแรงกายของเจ้าของเองในการเข้าไปช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นนี่ก็เอิ้นทาน เห็นบ่ บัดนี้ทานแม้กระทั่งการแนะนำอาชีพ เห็นเขาเปิดรับสมัครงานอยู่นั่นอยู่นั่น ไปลองเบิ่งติล่ะ คือว่าสูอันจบ ม.6 จบปริญญาอยู่นั่น เขาเลยไปเบิ่งได้ติด ไปอ้างได้บัดนี้ โอ้ย ถ้ากูบ่บอกก็บ่ได้ดอก ไปเด้ นี่ละเอิ้นว่าหวัง เห็นบ่ มันบ่แม่นแค่นี้เด้ ความละเอียดละออ เพราะฉะนั้นเพิ่นสิเอาทานขึ้นก่อนบ่ อิหยังก็ตาม ในขนาดการสั่งสมบารมีของพระพุทธเจ้า เพิ่นสำเร็จมโนปณิธาน ปณิธานหก สำเร็จเรียบร้อยแล้ว บ่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ การได้เป็นนักบวช การพบพระพุทธเจ้า เห็นบ่นี่ พร้อมที่จะบรรลุอรหันต์ในขณะนั้นซ้ำ นี่ สมบูรณ์โดยเพศ เห็นบ่ ทุกอย่างสมบูรณ์โดยเพศพร้อม เทิงได้ฟังธรรมต่อหน้าพระพุทธเจ้า มีพุทธเจ้าเป็นประธานและอริยสาวก 200,000 องค์ เพิ่นว่าสิ่งใดหนอเนี่ยที่จะทำให้เราสำเร็จโพธิญาณได้ ระลึกไป ทานขึ้นก่อนเลย เห็นบ่ล่ะ นี่อย่างอธิบายมา อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย กำลังแรงกาย นี่ เป็นของภายนอกหนึ่งเด้ อันที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ตลอดทั้งเครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหลายทั้งปวง เพื่อให้เขาเข้าสู่จุดหมายได้ นี่เป็นของภายนอกเลย ของภายในเด้ กำลังแรงกายที่เราช่วยเหลือ การใช้กำลังแรงกายช่วย เพื่อรถเขาตกหล่ม เฮาไปดันซอยเขาขึ้นจังซี้ ก็นี่ เอิ้นทานกำลัง และในกายอื่นก็คือทานเลือด เห็นบ่นี่ เลือด เนื้อ ดวงตา อวัยวะต่างๆ ในกาย นี่เป็นอุปบารมีทาน อ๋อ เพราะมีทานของภายนอก เราจึงทานของภายในได้ จึงถึงที่สุด แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่ถึงที่สุดแห่งทาน ไล่ลงไปเบิ่งอีก แม้ชีวิตเราก็ให้ได้ นี่ ไล่เข้าไปอีกได้บัดนี้ นั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นจังสำเร็จมโนปณิธาน หรือสัมโมปณิธานของเพิ่นเอง มันขนาดนั้นเด้ ทานก็เป็นปากทางของการสำเร็จโพธิญาณก็ได้ ทานก็เป็นปากสำหรับสำเร็จพระนิพพานก็ได้ เข้าใจบ่บาดนี้ นั่นคือเพิ่น นี่หมายถึงเพิ่นอธิษฐานบารมีในความปรารถนาของเพิ่นอยากเป็นพระพุทธเจ้า คือเลยเฮ็ดแบบนี้ มันตั้งไว้แล้ว เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นไปบัดนี้ สำหรับคนสิปรารถนาพระนิพพานบัดนี้ เฮาก็ว่า เออ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เฮามาฟังธรรมบัดนี้ เฮามาฟังข้อวัตรปฏิบัติ หรือเพิ่นแนะแนวทางให้แบบนี้แบบนี้ โอ้ บ่หวังผลในทาน บ่มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน บ่มุ่งการสั่งสม บ่อยากได้หยัง บ่อยากเป็นหยัง อย่าไปเสียดาย ถ้าเฮาอยากได้อยากเป็น จิตสิมีที่ตั้ง ความคิดของเฮาสิไปสร้างความหวังเอาไว้ จิต มโน นึกภาพ แม่นบ่ มโนนี่ สมมุติว่าอยากรวยเป็นแบบนี้แบบนี้พุ้น มันไปนึกภาพเด้นั่น นึกภาพบ้านหลังใหญ่ นึกภาพรถ นึกภาพความสุขสบาย สะดวกสบาย นั่น เห็นบ่ มโนวิญญาณเกิด คือรับรู้ความรู้สึกในความพอใจ ควรเป็นเช่นนั้น ต้องเป็นเช่นนั้น มันสิไปแบบนั้น นั่นแหละ จิตมโนวิญญาณเกิด เมื่อมีความรู้สึกรับรู้ มีความรู้สึกว่าพอใจที่จะทำเป็นอย่างนี้ ไปเกิดละ ภพมันเกิดก่อนชาติเด้ เนื่องกันจังซั่นแหละ ภพนี่คืออารมณ์ความรู้สึก พอใจกับไม่พอใจสองอย่าง จักว่าล่ะ จังซี่แหละ ภพเกิด ถ้าอุเบกขาบ่ทันได้เกิด เป็นการข่มภพหรือละ ถึงขั้นละก็ได้เลยอีก นั่นแหละ เพิ่นเลยบอกว่า ทานที่บ่หวังอิหยังเลย จิตบ่ได้มีหม่องตั้งไว้ ตั้งหวังไว้ ตั้งไว้ว่าสิได้บ้าน ตั้งไว้ว่าสิได้เป็นเจ้าคนนายคน ตั้งไว้ว่าสิได้เป็นทหารตำรวจ ตั้งไว้ หรือเอิ้นว่าจิตมีที่ตั้ง เมื่อมันตั้งแล้วมันก็มโนนึกภาพ นี่ มันก็เกิดความพึงพอใจ เกิด แม่นบ่ล่ะ ทีนี้ทานนี่บ่มี จิตไม่มีที่ตั้งแห่งทาน ไม่หวัง บ่ปรารถนาความได้ดีมีเป็นหยัง บ่มี ทานขาด แล้วโตซอยยกชูกำลังเพื่อให้จิต มีกำลัง หรือให้ทางในการปฏิบัติเพื่อให้ถึงพระนิพพานได้เร็ว ก็สิมีผู้ซอย เพราะมีการอุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดี เข้าใจบ่บาดนี้ มีการอุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดี ทานนี่เฮาบ่หวังอยู่แล้ว เข้าใจบ่นี่ แต่ว่า มันบ่มีตัณหา มันบ่มียางเหนียว มันบ่เอาไปแลก มันบ่มีเครื่องรั้งเครื่องเหนี่ยวแล้ว เห็นบ่นี่ บัดนี้ สมมุติทานให้หยังก็ซ่าง ได้ทั้งนั้น ทานให้สัตว์เดรัจฉานก็ได้ ทานให้คนบ่มีศีลก็ตาม มีศีลก็ตาม ทรงฌานหรืออรหันต์ก็ตาม ทานหยังก็ตาม เนี่ย ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำทั้งหมดนี้จงถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบัดนี้ พอ จบอยู่หม่องนี้ เพราะปณิธานหรือว่าอธิษฐานบารมีเฮาตั้งไว้แล้ว นิพพานชาตินี้ จักบ่ล่ะ จิตจึงไม่มีที่ตั้ง ไม่ไปหวังสร้างภาพ บ่ไปสร้างภาพบ้าน บ่ไปสร้างภาพวิมานต่างๆ บ่ว่าสิเป็นมนุษย์สมบัติ อันเกิดว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เป็นคนที่สมบูรณ์มูลพร้อมทุกอย่าง มันบ่หวัง หรือว่าทิพยสมบัติอันเป็นวิมานต่างๆ ของเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย จังซี่มันบ่หวัง มันเลยขาด จิตจึงไม่มีที่ตั้ง มันว่างๆ จักว่าล่ะ มันเป็นอุเบกขานั่นเอง เมื่อการให้ทานลักษณะนี้เรื่อยๆ คนผู้นั้นก่อนที่สิตาย อันนี้เว้าเบื้องต้นเบื้องต่ำซื่อเด้ บ่คิดถึงหยัง จักบ่นี่ แต่ว่ามันมีโมหะอันหนึ่งคลุมจิตอยู่ เพียงแต่ว่าบ่เดินปัญญาซื่อๆ แต่ถึงกระนั้น เขาก็เข้าสู่พรหมกายิกาเป็นเบื้องต้น พรหมต้องวางจิตเป็นกลางแม่นบ่ ต้องมีความเป็นอุเบกขาเด้ แม้นสิเป็นโมหะคลุมจิตชนิดหนึ่งก็ช่าง แต่ว่าเขาสามารถ กูบ่หวังหยัง กูหวังพ้นทุกข์อย่างเดียว เข้าใจบ่ล่ะ มันมีตัวยึดอยู่ตัวหนึ่ง อันที่เรียกว่ามีโมหะคลุมจิต แต่เป็นโมหะทางกุศล เข้าใจบ่นี่ เข้าไปสู่พรหมกายิกา สิ้นยศ สิ้นฤทธิ์ สิ้นอายุแห่งพรหมกายิกา เข้าสู่อนาคามีเลยเด้ บัดนี้ เข้าใจบ่ล่ะ บัดนี้ นั่นแหละ ข้ามขั้นเลยเด้นี่ จากพรหมชั้นแรก ปึ๊ด พุ้น ไปชั้นที่ 12 ไปละ หรือ 13 หรือ 14 ไปละ เห็นบ่นี่ จังซั่นแล้ว ข้ามไปเลยนี่ จาก 1 ไปหา 12 ไปเลย นั่นแล้ว นั่นแหละจังว่า เป็นหยังเฮาคือเน้นเว้าแต่แนวเก่าๆ แท้ กะแนวเก่าๆ นี่แหละมัน มันบ่ทันเข้าใจเนาะ แล้วนั่นแหละเอิ้นว่า ทานที่กระทำแล้วให้ถึงพระนิพพานได้ คือทานไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเด้อ จบอยู่หม่องนี้นี่ คนบ่มีความโลภเด้ จั่งทานแบบนั้น แม่นบ่ แน่ แต่ว่ามีโมหะคลุมจิต แต่ว่าเป็นกุศลคลุมไว้ซื่อๆ คือกัน แต่ว่าโมหะโตนี้เป็นทางกุศล รู้จักบ่ล่ะ เป็นกุศลสังกัปปะ แต่ว่าคนผู้นั้นสิฮู้หรือบ่ฮู้ไม่รู้ รู้จักบ่ล่ะ แต่ว่ากูบ่อยากได้หยังอีก นี่ กูบ่อยากเป็นหยังอีกพร้อม นี่ มันก็ไปหั้นของมันเอง จิตบ่ไปวางที่ตั้งไว้ มันก็เป็นไปตามอุเบกขาของมัน และบัดนี้สิว่าอิหยังกับพวกเฮาตั้งใจเจตนาในการที่ทรงฌานเจริญฌาน สิว่าอิหยังที่พวกเฮาเจตนาตั้งเอาไว้ ในการทำความรู้สึกตัวอยู่ในเฮาเอง แม่นบ่ล่ะ ไผสิรู้อิหยังก็รู้ไปเถอะนา สวรรค์นรก เจ้าสิระลึกชาติได้เท่าใดก็ซ่าง อนาคต อดีต ปุพเพนิวาสานุสติญาณ หรืออนาคตังสญาณ หรือเจ้าสิปรจิตตะรู้จักวาระจิตคนอื่นเพียงใดก็ช่างเถอะ ถ้าเจ้ายังบ่รู้สึกตัวนี่ บ่มีทาง เข้าใจบ่นี่ สำคัญนะ รู้สึกตัวนี่ละภพละชาติเลยทีเดียวเลย หน่วงๆ อยู่กลางหน้าผากพวกเจ้านั่นแหละ ดูหม่องนี่โลด การทานก็เข้าใจแล้วนี่ แม่นบ่ คนบ่มีความโลภในทานสิบ่อยากได้หยัง ถูกบ่ แล้วฮู้โทษแห่งการเบียดเบียนแล้วนี่ ถ้าบ่โลภแล้วมันบ่ไปลักไปปล้นไปจี้ไปฆ่าไปรังแกข่มเหงผู้ใด ขี้เหล้าเมายาทางใดดอก แม่นบ่? นั่นแหละ ศีลก็ขึ้นมีมาในตัวเอง และเครื่องประกอบเข้ามา ที่บอกว่าทรงฌานเด้อ ทรงฌานเด้อ ศีล สมาธิ ปัญญา มรรคมีองค์แปด หรือบารมี 10 รวมหม่องเดียวเลยเด้ รวมอยู่นี่ รู้จักบ่นี่? อาศัยลมหายใจเป็นทางเดิน นั่นแหละจั่งว่าสำคัญมากๆ เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่ต้องทำให้รู้ เป็นเรื่องที่เฮาต้องทำให้แจ้ง เป็นเรื่องที่เฮาต้องทำความมั่นใจในตนเองพร้อมเด้ ฐานที่ตั้งแห่งจิตนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆ เห็นบ่? สติปัฏฐานนี่นะ แปลว่าฐานที่ตั้งแห่งจิตนั่นแหละ เอาสตินี่ไปตั้งไว้ไส อยู่ในกาย อยู่ในเวทนา อยู่ในจิต อยู่ในธรรมนี่ บ่ล่ะ เขาว่าซั่นสิว่าสติปัฏฐานติ หยั่งลงตั้งมั่นบ่ จิตตั้งมั่นหรือหยั่งลงในฐาน จึงว่าฐานที่ตั้งแห่งจิต จิตกับผู้รู้ ผู้รู้กับจิตก็อันเดียวกัน ให้มันมารู้สึกตัวอยู่ในกายอันนี้ อยู่ในหน้าผากเฮาเองนี่แหละ ถึงบางคนก็อาจจะจากหน้าผากนี่ อุณาโลมนี่ บางครั้งก็ขึ้นไปบนหัว หนึบหนาบ หนึบหนาบ คือเอามือซาวหัวนี่ บางทีก็เป็นขนลุกชูชันกันเลยทีเดียว แล้วก็เย็นอ่อนลง เหมือนกับลมหัวกุดน้อยๆ บางทีบางคนก็เลย หมุนๆๆ เข้าไปจอม บางทีก็กระจายวื้อไปวื้อมา เห็นอยู่แค่นี้ มันจบแล้ว ถ้าบ่ได้เฮ็ดได้ซ่ำนี่ บ่ซั่นสิว่า รู้หยังก็ซ่างเถอะนา ถ้าบ่รู้สึกโต บัดนี้ รู้ซ้อนรู้ในความรู้สึกโตไปอีก ถ้าสิเว้าว่าดีบ่ ก็ยิ่งดี ถ้ารู้จักคำว่า ก็รู้จักคำว่า บ่นำเข้ามาคิด บ่แม่นไปหลงคิดกับสิ่งที่รู้ที่เห็นเด้ บาดนี้ เข้าใจบ่? รู้สึกโตอยู่ พู้น เห็นภูมิเทวดา รุกขเทวดา จั่งซี้ ก็เห็น แต่เห็นทั้งๆ ที่รู้สึกโตนี่ เฮาก็บ่นำมาคิด แต่ว่ามันรู้อยู่ว่า อ๋อ อันนี้คือเทวดาอันนี้ อันนี้คือเทวดาอันนี้ ก็รู้โดยของมันเอง แต่ว่าบ่ปล่อยความรู้สึกนี่ออก เข้าใจบ่นี่? นั่นแหล้ว แล้วก็เคยเป็นมาพอแฮงแล้ว อันประเภทว่า ห้วย ของเฮามันเสี้ยววินาทีหนึ่งเด้ ส่ำเฮาสิไปนี่ มันฝึกมาพอแฮงแล้วเด้ นั่งปั๊บลงไปแล้วพุ้น ไปหาหยอกผู้สาว นางฟ้านางสวรรค์ มันมีแต่อีงามๆ เป็นตาจับกะด้อเนาะ จับนมจับดากเขาเฮ็ดเบิดนั่นแหล้ว ธรรมดาบ่ จั่งซั้นเด้ ม่วนไปทางหน้าเลยเด้ แล้วก็เป็นนานพร้อมเด้อ เป็นน้อยๆ เป็นหลายปีอยู่เด้ จั่งซั้น บ่ได้เว้าด้วยคำสั้นๆ ไปเล่นนำนางนาคมื้อนี้ไปแล้ว มันแปลงเป็นคน มันแปลงได้เว้ย มันก็งามตั๊ว จั่งซั้นแหล้ว จับล่ะ จับก้น จับดากเขาล่ะ มีเบิดแหละ เฮ็ดไป นั่นมันบ่ได้รู้สึกโตเองเด้นั่น เข้าใจว่าเจ้าของรู้เด้ บาดนี้ เข้าใจว่าเจ้าของรู้จัก มันเห็นนี่เด้ นั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้เอิ้นว่ามันหลง มันบ่แม่นรู้ละ อันนี้ หลงไปแล้ว ศัพท์หนึ่งที่เพิ่นว่าส่งจิตออกนอก แม่นบ่? นั่นไปทำความรู้สึกพอใจ แต่ก็ไปแนวจั่งซั้นล่ะ ไปจั่งซั้นอีหลีเด้ เป็นนาน บ่ได้เป็นน้อย ๆ และจั่งว่า ถ้าบ่มีอันพ่อแม่ครูอาจารย์มาตีให้นี่ มันบ่รู้เรื่องอิหยังอีหลีเด้ ผู้ใดสิ แต่ว่าบ่เคยเถียงเรื่องผู้ใดเทศน์เด้ ไผเทศน์มาใดก็ซ่าง นิ่งฟัง กูรู้เบิดนั่นแหละ กูเห็นมาก่อน กูฮู้จักเบิด นี่ เห็นบ่นี่ มันบ่ธรรมดาเด้ ไผสิเทศน์ไปจั่งใดก็ซ่าง ถ้าเพิ่นเว้าเรื่องนิมิตอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ยิ้มย่องในหัวใจเจ้าของ อีภาษาซั่นนี่ กูเห็นคนนั้นไปเด้ นั่นแหล้ว มันบ่ได้รู้สึกโตเด้นั่นน่ะ นี่หลงเต็มที่ แบบจมเกินกายลอยไปเลย ถ้าว่าเขาเอากลางโลกเป็นกลางใจแห่งความหลง บ่ มันทะลุเลย จักบ่ มันทะลุหลง นั่นแหละ เขาบอกว่าสวรรค์จั่งซี้ก็เห็น แต่ว่านรกจั่งซี้ท่องเที่ยวไป โอ้ย มันบ่แม่นน้อยๆ เด้ ยินแต่หลวงตาเทศน์ 25 หลุมซั่น บ่แม่นบ่ มันหลายกว่านั้นนะ อันนั้นก็เป็นความรู้เพิ่นเนาะ คือว่าแล้ว เฮามันคนบาป เฮาเลยเห็นหลายกว่า 540 หยังพุ้นละ มาทีแรกก็เห็น 27 เอ้า มันบ่แม่น มันหลายกว่า 25 คือเพิ่นว่า เอาไปเอามาที่ไหนได้ เท่าใดล่ะ 400 กว่า อันเจ้าของตก จักบ่ บอกง่ายๆ อันเจ้าของลง คนบาปก็เป็นซั่นตั๊ว อันเจ้าของลงเด้ แน่ นี่แค่เว้าให้ฟัง เรียกว่า มันก็เป็นความรู้ของเพิ่นก็ของเพิ่น ของเฮาก็เฮา เฮาเลยว่าบ่ได้ไปยืนยันตัดสินว่าไผผิดไผถูก แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ นั่นคือความรู้ที่ออกนอกโตที่เว้ามานี่ บาดนี้จั่งว่าถืกแส้หลวงปู่มั่นเด้ซั่น บ่ค่อยได้เห็นเพิ่นดอกเด้อ อันพวกใดว่าเข้าไปคุยกับหลวงปู่มั่นจั่งซั่นจั่งซี้ เอ้ย เนาะ กูอยากหัว บ่แม่นเสี่ยวพอสิอันไปหา ติดต่อกันได้ อยากไปหายามใดก็ได้ บ่แม่น ยิ่งประเภทว่าอันคุยกับสมเด็จองค์ปฐมนั่น เฮ้ย ถ้าพระพุทธโคดมก็บ่เว้าเรื่ององค์ปฐม แม่นบ่ล่ะ มันเป็นกุศโลบายของหลวงพ่อฤาษีซื่อๆ ย่านส่ำนั้นได้สิไปถึง เดี๋ยวนี้สิเว้าดอก แม่นบ่ล่ะ นอกจากพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้าเท่านั้นจั่งเสมอกันได้ นั่นแหละ ยังบ่ยืนยันได้ เว้าให้ฟัง นั่นแล้ว ก็ยังว่าวัฏสงสารนี่หาต้นบ่ได้ หาปลายบ่มี จักผู้ใดสิเป็นปฐมหรือบ่ปฐม มันไกลขนาดนั้นเด้ เบิดเม็ดดินจะเอามานับเป็นอสงไขย มันก็ยังบ่ทันได้ สามารถสิไปได้เด้นั่นน่ะ แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดสิไปนับเม็ดดินในโลกนี้ได้เนาะ จั่งซั่นแล้ว จะไปนับอสงไขยมันก็นับบ่ได้แล้ว จั่งใดสิไปเห็น จั่งสิไปถึง นอกจากพระพุทธเจ้า แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ยัง สังสารวัฏอันนี้ สิ่งอิหยังที่ไกลที่สุด อดีต แม่นบ่ล่ะ อดีตเด้ไกลที่สุด คือสิไปหาต้นมันก็หาบ่ได้แหม จั่งซั่นแล้ว เพิ่นเลยเลิกหา เพิ่นก็เลยไปจับจุดเอาแต่ว่า เฮาเริ่มปรารถนาแต่ยามใดนอ อ๋อ สมัยตะกี้เฮาเป็นนางสุทธิดา วิสุทธิดา เป็นน้องพุทธเจ้าองค์นั้น พระปุราณทีปังกะโล ปุราณทีปังกร เริ่มต้นปรารถนาเฮาเป็นหญิง นึกอยู่ในใจเฮ็ดจั่งซั่นมาเท่าใด สิบกว่าอสงไขยพุ้นละ มาออกปากอีกเท่าใด 6 หรือ 7 อสงไขยก็ว่าไป นั่นแล้ว ได้รับพุทธทำนายอีก 4 รวมแล้วเป็น 40 แต่ 40 นี่ก็มึงเอาเถอะหน้า เนาะ 40 เด้อ เอาเถอะหน้า สิฮอดอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ขนาดเว้าเรื่องอันผู้เพิ่นมีอภิญญาใหญ่ มีสี่องค์เท่านั้นแหละ พระโมคคัลลา พระสารีบุตร พระนางพิมพา เห็นบ่ แล้วก็พระอัน พาหิยทารุจีริยะ นี่สี่องค์เท่านั้น นอกนั้นอย่ามาคุย มันบ่แม่น แต่ว่านี่ ระลึกชาติได้แค่ 1 อสงไขยแสนกัป เท่านี้ ส่ำพวกเฮากระจอก คือเฮาผู้เดียวนี่แหละ จั่งใดสิไประลึกได้ฮอด 4 สงไขย 5 สงไขย 20 30 40 80 ปานนั้นเดี๋ยวนี้เนาะ นั่นแล้ว พระพุทธเจ้า พระโคดม เฮาบ่เว้าถึงจักเทื่อเด้ แม่นบ่ นั่นแล้ว ถ้าปฐมจิตนั่นเจ้าของเป็นเอง เข้าใจบ่นี่ หมายถึงว่าปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน นั่นแหละ สิเว้าเรื่องเฮาระลึกเบิ่งซื่อๆ บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ดอก เนาะ บ่ค่อยๆ เขาสิด่า ซิมเอา บ่มีไผเฮ็ดได้ นี่แหละจั่งว่าบ่อยากให้ไปหลงไปงมไปงายกับสิ่งที่ไปฮู้ไปเห็น เข้าใจบ่ล่ะ ถ้าพระพุทธเจ้าบ่เว้า ไผสิเว้าได้แนวจั่งซี้เนาะ พระพุทธเจ้าย่อมเสมอด้วยพระพุทธเจ้าเด้ บ่มีผู้ใดเสมอเหมือน แน่ สาวกจั่งใดสิไปเว้าได้ฮอดพุ้นเนาะ หลายกะด้อ คือเฮานี่หังบ่ได้เทียบหยังแล้ว จั่งซั้นแหละ ว่าจั่ง ที่เน้นย้ำนี่ ให้ทุกคนอยู่ในปัจจุบัน บ่ให้ไปหลงใหลกับอันรู้ว่าองค์นั้นคืออันนั้น องค์นี้คืออันนี้ คือหยังกะซ่าง ถ้าได้รู้แล้วไปเกิดใหม่ก็คือเก่านั่นแหละ คือทุกข์ จักสิรู้มากเพียงใดกะซ่าง จักสิเก่งเพียงใดกะซ่าง ถ้าแค่รู้แล้วไปเกิดใหม่ แม่นบ่ แน่ มันสิไปสะออนอีหยังแนวจั่งซั้น จึงบอกว่ารู้อะไรก็ช่างเถอะ ไม่สู้รู้สึกตัว เอาแค่นี้ มันอยู่ในปัจจุบันที่รู้สึกตัว ถ้ายังมีความรู้สึกนิ่มนวลอยู่นี่ อยู่บนหัวกะซ่าง กลางหน้าผากกะตาม นี่คือปัจจุบันแล้ว นี่คือสติแล้ว ใจบ่ล่ะ นี่คือสมาธิแล้ว นี่คือความรู้สึกตัวแล้ว นี่คือจิตหนึ่งแล้ว ทำความรู้สึกอยู่อันเดียวนี่แหละ ถ้าตัวนี้หายไปล่ะ อดีตเบิด แม่นบ่ เอา คนเฮาคิดถึงอดีตก่อน จั่งปรุงไปอนาคตว่าอยากให้เป็นซื่อๆ เด้ บ่มีผู้ใดคิดถึงตัวอนาคตได้ดอก มีแต่คิดถึงอดีตเบิด นั่นแหละ ที่ว่าสัญญานี่มีความละเอียดละออมาก เชื่อมโยงกันระหว่างสังขาร เห็นบ่ สัญญา เวทนา สังขาร วิญญาณนี่ หมุนไป เชื่อมโยงกันเด้อ คิดถึงบ้าน เห็นปั๊บโลด สัญญาบ่ซั่น โอ้ กูอยากเฮ็ดหลังใหม่เด้ ก็เอาตัวนี้ตัวขึ้นมาปรุง ให้มันเป็นแบบนี้ อยากให้มันคือหลังใดบ่นี่ อยากให้มันคือหลังของเศรษฐีคนนั้น แม่นบ่ล่ะ? วาดโดยจินตนาการเอาเอง วาดยาก วาดบ่ได้ มีแต่เอาบ้านหลังนั้น เอาเฮือนเจ้าของไปเทียบกับเฮือนหลังนั้น อยากเฮ็ดแบบนั้น อยากเป็นแบบนั้น แม่นบ่ซั่น? บ่คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีพระญาณหยั่งทราบรู้ แม่นบ่? ที่ว่าปลาสิแล่นกินดาวนั่น ถ้าเพิ่นสิไปเว้าว่าต่อไปสิมีแอร์ฟรานซ์นะ สิมีจรวดนะ ไผสิรู้นำ เอา เพิ่นรู้เด้บาดนี้ แม่นบ่ล่ะ? เพิ่นก็เลยว่า เอา เครื่องบินก็คือปลาค่ออยู่เด้เนาะ คือปลาช่อนเด้ซั่น แม่นบ่ล่ะ? แล้วทั่วไปสิฮู้ได้บ่ส่ำเพิ่นบาดนี้ แน่ นั่นแหละ พระญาณเพิ่น นอกนั้นมีแต่จินตนาการเอา เอาจินตนาการจากอดีตไปเป็นอดีต อดีตที่จำบ้านหลังน้อย กับอดีตที่จำบ้านหลังใหญ่ อยากสร้างบ้านแล้ว เฮือนกูคือหลังน้อยแท้ ถ้ากูได้คือเฮือนหลังนั้นคือสิดีเนาะ เลยเอิ้นอดีตอนาคต เอาอดีตไปใส่อดีต อดีตจำจากหลังนั้นมาใส่หลังนั้น นั่นแหละจึงบอกว่าสัญญามันเป็นของละเอียดอยู่เด้อ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิดับสัญญาได้ เขาเว้าซุมื้อเด้ล่ะ ดับสัญญา หูดัง เนาะ นี่ทางมัน นั่นแหล้ว แค่นี้หนึ่ง จึงบอกว่าการปฏิบัติธรรมมันบ่แม่นเรื่องยาก เรื่องลึกลับ ขอให้ทำความเข้าใจ วางจิตเป็น เข้าใจ วางจิตเป็น ส่วนมากมันจะออกไปพุ้นแล้ว เห็นนั่นเห็นนี่ นั่นแหละเป็นหยังเฮาคือบ่ค่อยเว้า ทั้งเว้าอยู่ เว้าบ่ค่อยเด้ ถ้าได้เว้าหรอก บ่แม่นค่อยเว้า อยากว่า เพราะมันหลายโพด มันจะไปเห็นนำ อยากว่าล่ะ ถ้าเว้าไปแล้ว เมืองบังบดจั่งซั่นจั่งซี้ไปล่ะ เนาะ อยากไปเห็นนำเด้บาดนี้ ถ้ำใดน้อเพิ่นไป อยากไปเห็นนำ ว่าซั่น นี่ถ้ำนี่ อยากว่านี่ อยู่ในหูดังนี่ อยู่ไสก็ซ่างตั๊ว ถ้าเจ้าของภาวนาบ่ดี บ่เป็น จิตบ่สงบ บ่ลงได้ มันจะไปเห็นหยังได้ ไปหาคิดอยากไปเห็นอยู่หั่นเนาะ นั่งอยู่นี่มันก็เห็นตั๊ว ก็สิเห็นไปหยัง เห็นแล้วยากคือหยังนี่ คืออีกามันนั่นแหละเนาะ มันมาแนวใด มันมาหากินเด้ บาดพวกนั้นมันก็มาหากินนำเฮานี่แหละ อยากว่าล่ะ ภายนอกก็กากี้กากี้อยู่ ภายในก็ขอแหน่ วีดวาด วีดวาด วีดวิวอยู่ แน่ นี่บ่เห็นดีกว่า ปิด เห็นบ่ล่ะ จั่งซั่นตั๊ว ปิดก็บ่อยู่ บาดมันสิเป็นคือเก่าแล้วก็ บ้า แน่ มีแต่เข้าบ่รับรู้ทราบหยังเท่านั้นเด้ อยากว่าล่ะ แต่ธรรมดาอยู่ของมันธรรมดา มันก็เห็นเป็นธรรมดา บ้า กูก็เข้าแม่งแล้วเอาจั่งซี้ตั๊ว อยากว่าล่ะ จั่งบ่ได้รับทราบหยัง ถ้าเฮาสิไปแก้ปัญหาหลายอย่าง ให้กับสัตว์โลก ทั้งเบิดแก้บ่ได้ เขาต้องแก้ตัวเขาเอง นั่นแหละ จื่อไว้ แต่ละคน เฮาต้องแก้เฮาตัวเฮาเอง เฮาต้องสอนตัวเฮาเอง เฮาต้องรู้ด้วยตัวเฮาเอง เฮาไปรู้ผู้อื่น รู้แค่สัญญาหนึ่งเด้ จึงบอกว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังให้ไผได้ดอก นอกจากตัวเอง บ่มีสอนผู้ใดได้ดีเท่ากับตัวเอง สอนตัวเองเด้ เวลาเฮาไปจับก้อนไฟนี่ เฮาเอาความร้อนไปให้ผู้อื่นได้อยู่บ่ ก็บ่ได้ เจ้าของรู้เอาเองเนาะ ก็ฮ้อนเอาเอง ก็จะไปจับเอาเองก็ จั่งซั่นแหละ จึงเน้นย้ำ แต่ละคนเริ่มแต่ทานก็บ่ให้หวังผล ถ้าคนมันบ่อยากได้แล้ว มันบ่มีความโลภ แล้วมันก็บ่เบียดเบียนสัตว์อื่นเองดอก เห็นบ่ซั่น จั่งซั่นตั๊ว มันก็บ่ทำร้าย ทำลายผู้ใดให้เสียชีวิตทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนสัตว์ มนุษย์และอมนุษย์พร้อม เดี๋ยวคนสิบ่เข้าใจ ตลอดทั้งคนและสัตว์ก็สิเข้าใจว่าเจ้าของนี่เป็นผู้ประเสริฐ ว่าสัตว์คือกันนั่นแหละ อยากว่าล่ะ บ่ให้เบียดเบียน สัตว์เดรัจฉานที่เฮาเห็น อันได้เว้า เว้าใหม่อีกบัดนี้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ มนุษย์และอมนุษย์ อมนุษย์เทวดาก็แม่น เปรตก็แม่น สัตว์นรกก็แม่น นั่นแล้ว นี่แหละอมนุษย์ จั่งซั่น มันมีประโยชน์ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ บ่ไปเบียดเบียนมนุษย์และอมนุษย์อีก เอามันธรรมดาเด้ ลางคนก็ไปเรียนนั่นเรียนนี่เพื่อสิบังคับ ไปเอาน้ำมันพราย น้ำมันผี น้ำมันโหงหยังของเขาละ ไร้สาระทั้งนั้น ผู้ใดตายปุ๊บมันก็ไปจุติปุ๊บโลด จั่งใดมันไปอยู่ในหั่น เป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ คือจะว่าล่ะ ไสยศาสตร์เป็นเรื่องของคนปัญญาอ่อนอยู่แล้วเนาะ ไสยศาสตร์เป็นเรื่องของคนปัญญาอ่อนเด้ ถ้าสิพูดถึงไสยศาสตร์ ถ้ามันมีจริงๆ เขาบ่สร้างอาวุธเด้ บ่ได้ลงทุนสร้างจรวด บ่ได้ลงทุนสร้างยานอวกาศ สร้างลูกปืน สร้างนิวเคลียร์เด้ แม่นบ่ล่ะ บ่ได้สร้างมาหยัง กูไปหาจ้างคนที่มันไสยศาสตร์เป็นตั๊ว จั่งซั่นล่ะบาดนี้ เป็นของคนปัญญาอ่อนบ่ล่ะบาด ก็เป็นตั๊ว เป็นจั่งซี้บ่เป็น พวกเสน่ห์ยาแฝด พวกอิหยังเมตตามหานิยม มหานิยมจั่งใดสิไปหาข่มเหงเอาของคนอื่นเนาะ มหานิยมคือคนให้ทาน โดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทนนั่นแหละ มหานิยมแน่บัดนี้ เอ้ย มึงขอหยังก็ได้ กูก็ไปขอเอาตั๊ว นิยมหยังนิยมมาขอ จั่งซั่นซะเนาะ อยากเฮ็ดให้คนฮัก ก็เฮ็ดเพื่อเขา ให้เขาได้ผลประโยชน์ เขาก็ฮักนั่นตั๊ว ก็เท่านั้นตั๊ว เลิศมหานิยม อันนี้เด้อ สักสาริกาลิ้นทอง เว้าหยังขึ้นคนรักคนหลงว่าซั่น แน่ เบิ่งดูไปหาข่มเหงเอา มันบ่แม่นเรื่องจริงเด้อ ไผก็ดี ถ้ามันจริงเขาก็ตายแต่โดนนั่นแหละ เพราะว่าเขากุมเฮ็ดอยู่ บ่แม่นเรื่องจริง ไสยศาสตร์เอานั่น กูบ่อยากมีความผิด กูบ่อยากไป กูเฮ็ดธนูฟ้าผ่า ก็บ่แม่นความจริงอีกนั่นแหละ บ่แม่น เสกหนังเข้าท้องเนาะ จั่งซี้ก็บ่แม่นอีก เขาก็เฮ็ดเฮาตายแล้วปานนี้ คนซังเฮาก็บ่อึดแหม แม่นบ่ล่ะ เมื่อตอนมีอีหลี เฮาก็มีคือกัน เฮาก็เฮ็ดเขาตายคือกันตั๊วเนาะ แม่นบ่ซั่น บ่หาเงินแหมแล้ว ก็สิไปเอาใส่อีลอน มัสก์พุ้นแหล้ว ว่าลาวรวยกว่าหมู่ในโลกเนาะ ขอได้จักแสนล้านดอลลาร์จั่งซี้แน่ เอาส่ำนี้แหละ พอจะเอาไปสร้างทุนใหม่แน่ อันสิมาเอาหยังแต่ละคน หาขุดจิโปมไต้แมงกินูนกินอยู่ ก็สิมาใส่เอาหยัง แต่ว่าพวกยิ่งจั่งซี้ เวียงอีใดก็มีแต่อีแหล่ ๆ นั่นแหละ ออดตอด กินป่นกบ หน้าเข้าฝ้าเบิด เห็นบ่ ทาสิน ทาไร กินป่นกบ ยำขาปู ใส่ตำบักหุ่ง ขวาบๆ อยู่ เป็นตาเอาอยู่บ่ เป็นตาใส่อยู่บ่ เอ้ย คือแนวหั่นแหละ หมกฮวก โอ้ย ก็ไปหาเอาผู้เขากินน้ำในแก้วเพชรพุ้นละเว้ย บ่ว่าแต่ทองคำแล้วเนาะ นั่นแหละ มันบ่มี มันบ่แม่นดอกเด้อ พากันคุย หาหางนกมาก็ว่าเครือเขาหลง เขาหลงว่าซั่น มันบ่แม่นเด้ เจ้าของหั้นหลงเขา ไปหาแนวไปใส่ผู้อื่นจั่งซั่นจั่งซี้ นั่นว่าเขาหลง เจ้าของกำลังหลงเขาเด้ ไปหาเฮ็ดเอาผู้นั้นผู้นี้เนาะ อุ้ย หาเงินได้หลายไปซื้อเอารถไปหยัง คนซุมื้อมันมักแนวนั้นแหมเนาะ มึงสิงามปานใดก็ซ่าง เอาอีนี่ กูให้เพชรมึงเท่าโตกับทองพร้อม เบิ่งดูมันสิเอาอยู่บ่บาดนี่เนาะ เอาเพชรเท่าโตเลยแหม ให้มันหลายกว่านั้นอีก เอา กูสิให้มึง 1,000 ตันเด้อทองคำมึง เงินอีกเท่าใด แสนโกฏิล้านจั่งซี้ มันก็เอาซั่นตั๊ว มันบ่เอาพ่อแม่มันก็คุมเอาแหม จั่งซั่นตั๊ว สิไปหาหยังเครือเขาหลง นั่นแหละ หลายอย่างที่คนมันงมงายแนวจั่งซั่นน่ะ เฮ็ดผีไปสิงไปใส่กัน น้ำมันพรายว่าซั่น มันบ่ได้สู้น้ำมันหมูเด้ ยังว่าทอดปูทอดปลาได้กินอยู่ น้ำมันพืชพวกนี้เนาะ แนวนี้เด้นะ เอาน้ำมันเบนซิน น้ำมันโซล่า เป็นตาเอาอยู่ น้ำมันพาย เอาไว้หยังเมื่อยวะ แม่นเรือ หลายอย่างอยู่ คือคนเขาเว้าอันนั้นนี่ คือว่าละคน คนแปลว่าวุ่นวาย แปลว่ามืด แปลว่าหลง แปลว่าบ่จักหยัง คนแปลว่าจั่งซั่นน่ะ ไปหาเชื่อในจั่งซั่น โอ้ย หังจมหังงมไปอีก สิไปเว้าเรื่องนิพพานได้จั่งใด แม่นบ่ล่ะ สิไปเว้าเรื่องอัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน สิไปเว้าแนวจั่งซั่นได้จั่งใด ของพวกนั้นยังไปหาพึ่งอย่างอื่นอยู่แหม แม่นบ่ซะ หยัง เหล็กไหล กันปืนกันหยัง โอ้ มันคือตายกัน มันก็ยิงกันเอาเหล็กไหลนั่นแหละไปขายเดี๋ยวนี้ ฆ่ากันแทงกันก็เพราะว่าเหล็กไหลนั่นแหละเนาะ สู้ปลาไหลก็บ่ได้เด้ อ่อมเอี่ยนเฮา ใส่ผักใส่ จั่งซั่นแหละ เอามาอ่อมใส่อีติกลิกบ่ เนาะน้องพี่ อ่อมผักใส่ ใส่อีติกลิกเนาะ มันแง่ๆ ยามมื้อเช้า จั่งซั่นแหละ น้องพี่นี่ป่นกินบ่ ป่นให้พระกินเอาบ่ หรือจะเอาผักตำลึงตำนินมาลวกกับ มันตัวน้อยก็ป่นใส่น้ำหลายๆเอาตั๊วเนาะ อีติกลิกเขาก็ออมเอาล่ะ ออมคือเขียด เขียดอีแอะ นะโมบ่อยู่เว้ย ถ้านะโมอยู่ก็ออมนะโมแล้ว ตัวใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย หลายอย่าง เขาจั่งใดสิเข้าใจคำว่านิพพานคือการหยุดคิดเนาะ หยุดคิดปรุงแต่งในความอยากได้ดีมีเป็น มันบ่ได้รู้จักเด้ มันจะไปฟังธรรมเข้าใจมาแต่ทางใด ฟังความจริง คำว่าฟังธรรมก็เลยฟังความจริงของชีวิตจริงของแต่ละคน ความจริงของความคิดมันเป็นแบบนี้ ให้สัตว์เกิดแบบนี้ ความจริงของการหยุดคิดแบบนี้ สัตว์บ่เกิดแบบนี้ มันจะไปคิดออกจั่งใด อันนี้ไปมีความหวังกับความหวังสิให้ผู้อื่นมาเฮ็ดให้เจ้าของพ้นทุกข์ แม่นบ่ล่ะ คือพวกมีแข้วหมูตันนั่นแหละ ผู้ใดมีแล้วก็ไว้กันปืนกันพิษกันอิหยังแน่ละเนาะ กันขี้เข็บ กันพิษงู งูกัดบ่เข้า ฟันแทงบ่เข้า ปืนยิงบ่ออกเด้ แข้วหมูตันเขาว่าเนาะ เอ้า คือสิได้แข้วมันซั่น ถ้ามันบ่ตายเนาะ แม่นบ่ซั่น ถ้ามันบ่เข้า มันก็พาแข้วมันแล้ว มันหนี แต่มันก็บ่ตาย แต่มันก็พาแข้วแล่นหนีบ่แพงหรอก เพื่อได้ยิงมันก็เอามันแป๊กแป๊ก มันยิงบ่แตกเนาะ มันตื่นเสียงแป๊ก มันก็แล่นหนี แต่พาแข้วแล่นหนีหรอก อันนี้มันตายตั๊วจั่งได้แข้วมัน เขาก็ยิงมันตายตั๊วจั่งได้ แม่นบ่ซั่น ถืกดักบ่วงห้างมั่ง ถืกลูกศรลูกเก่งหน้าเก๊กมั่ง โอ้ย สารพัด นั่นแหละสาระ จั่งซั่นแหล้ว คือเขาหลงแหละ เขาบ่หลงเขามันก็บ่หาเด้ หลงเขา บ่แม่นเขาหลง ถ้าเขาหลงนั่งอยู่ซื่อก็มาตั๊ว แม่นว่าซั่น จั่งซั่นแหละ บ่มีดอก นั่นแหละ ไร้สาระงมงาย เขาสิไป พ่อใหญ่ปูติน ลาวสิ ไปหายิงคนเฮ็ดหยัง ลาวก็เอาหมอไสยศาสตร์ เขาว่าเขมรเก่ง ลาวก็ไปจ้างเขมรตั่ว เขมรเขาก็บ่ให้ เขาก็เก่ง เขาก็เฮ็ดเอาประเทศเลย เฮ็ดเอาโลกเลยเนาะ จั่งซั้นแหล้ว มันมีก็มันมี มันสิเอาหยังไปใส่กัน ก็ตายเบิดตั่วไป มันบ่มี มันบ่แม่นพร้อม ยานั่นยานี่ แต่ยาพิษมันคืออยู่ มันคนละอย่างกัน เอาไปใส่นั่นใส่นี่ให้กิน คนละแบบกัน แต่ยาสั่งก็มีแต่สั่งขี้มูกนั่นล่ะ สั่งแล้วสั่งเลย มันสิไปสั่งไปหั่นไปนี่ได้จั่งใด แต่ของบ่พามันไปเนาะ จั่งซั้นล่ะเว้ย นั่นแหละ พวกเฮาเป็นหลง มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดตามความเป็นจริง บ่ได้เห็นตามความเป็นจริง เห็นผิดตามความเชื่อซื่อๆเด้อ เนี่ยสำคัญเด้ การได้ยินได้ฟัง สามารถเฮ็ดให้เฮาเรียกว่าคิดพิจารณาเปรียบเทียบกับชีวิตจริง ประสบการณ์จริงของเฮาได้ การได้ยินได้ฟัง จึงเรียกว่าสุตมยปัญญาเป็นของสำคัญ แต่ตะกี้ก็ แต่สิว่าเริ่มต้นแรกเลย ถ้าพระพุทธเจ้าบ่ตรัสรู้ บ่นำธรรมอันนี้ออกมาแสดง บ่อริยสัจสี่ออกมาแสดง ก็พากันหลงอยู่จั่งซั้นแหละ เวียนว่ายตายเกิด ดีเลว ดีเลว ดีเลวอยู่พอส่ำนี้แหละ ดีกับเทวดามนุษย์ เลวกับอบายภูมิ ดีเลว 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 ก็อยู่ในมิจฉาทิฏฐิคือเก่านั่นแหละ ดีเลวก็ดี นี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงอุบัติเอาความจริงนำออกมาเปิดเผย นั่นแหละ เอาความจริงมาเปิดเผยได้นั่น สัตว์ทั้งหลายกระทำกรรมแบบนี้ กระทำกรรม กรรมอันตัวใหญ่คือมโนกรรม คือ ใจคิดนั่นเอง คิดแบบนี้ เป็นแบบนี้ มีอารมณ์แบบนี้ เกิดแบบนี้ กระทำแบบนี้ พูดแบบนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นผลของการกระทำ เรียกว่ามโน ใจคิดก่อน ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธานก่อน กายและวาจากระทำตามหลัง สำเร็จก็เกิดรูปเป็นอารมณ์แล้ว พบฝังไว้แล้ว เกิดแล้ว บัดนี้ทำให้บ่อย ทำมาก ชินเข้า ชินเข้า ชินกับการทำเลวเนี่ย มันสิไปไส มันชินกับการทำเลวเนาะ คือชินกับพวกชินสิไปลักนั่นแหล้ว มันก็จื่อทางนั้นทางนี้ไว้ จื่อทางว่าสิไปลักไปปล้นไปจี้หม่องหั่นหม่องนี่ มันไปเห็นผลสำเร็จแห่งทรัพย์สมบัติ สิไปปล้นเขาไปจี้เขาไปลักเขาจั่งซี้แหม บัดสิตายก็เป็นละบาดนี้ เรื่องมโนกรรมเกิด เกิด มันไปคิดถึงสัญญาเก่าๆที่มันฝังไว้นั่นแหละ เกิด มันน่ะ คตินิมิตก็เกิดตั๊ว เจ้าของไปปรุงนึกสัญญาเก่าเหรอ เห็นบ่น่ะ ต้องละสัญญาเด้อ บัดนี้ มโนปรุงแต่งไปได้บัดนี้ เนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นนิมิต กรรมนิมิตคือเจ้าของไปคิดเอาขึ้นมานั่นแหละ สัญญากรรมที่เจ้าของเฮ็ดไว้ เอิ้นว่ากรรมนิมิตก็ได้ จักบ่ล่ะ เนี่ย กรรมนิมิต บัดนี้ก็เป็นคตินิมิตทางที่สิไปเนี่ย เห็นบ่ล่ะ เป็นไฟเป็นหยังก็ว่าไป เป็นผ้าไฟไหม้ หรือว่าเป็นลานเพลิงแดงไปเบิดทีบเบิด อันพื้นปฐพีอันนั้นแหละ นั่นแหละ บัดนี้ก็ย้าน แต่มันได้ฮ้อง เอิก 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 ขึ้นแล้วบัดนี้ บางทีก็เกิดกลายเป็นคนมาไล่เจ้าของเองบ้าง เห็นผู้เดียวนั่นเด้ หลีกเถอะแม่ หลีกเถอะแม่ มันมาแล้ว มันมาแล้วเด้บัดนี้ หลีก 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 แล้วเฮ็ดเป็นคือแล่น แต่ว่าคนมันบ่แล่นได้หรอก ยังแต่ตีนแต่มือ ตึกตัก ตึกตักนำเตียงที่เฮาเห็นนั่นน่ะ ตั้งแต่มันหนีอันนั้นแหละ บางทีก็เอาหัวฟาดพุ้นฟาดพี้ไป จั่งซั้นแหล้ว นั่นแหละ พวกนั้นตายแล้วไปนรก จิตสุดท้ายเป็นแบบนั้น นั่นแหละ คนบ่อันมาฝึกหัดทางนี้มันสิไปเข้าใจหยัง แล้วจึงบอกว่าพวกเฮานั่นน่ะ เอาแต่เฮาโลด อันเรื่องบอกเรื่องสอนก็สอนก็บอกเป็นธรรมดา ก็เฮ็ดจั่งซี้น่ะ บอกอยู่ แนะนำให้เด้ ไอ้ตัวเรื่องที่จะต้องสอนตัวเอง คือตัวเองน่ะต้องไปปฏิบัติเอง จึงบอกว่าแม่นไผสิสอนปานใดก็ซ่าง ถ้าเฮาบ่สอนตัวเอง เฮาบ่ฝึกหัดด้วยตัว ปฏิบัติด้วยตัวเอง เฮาบ่รู้เด้ แนวจั่งซี้ นะครับ ของคนเคยตายมาแล้วก็ฮู้จักอยู่เด้ เท่านั้นแหละ 454 หลุมนี่แหละ ตกนรก บ่ได้ว่าเจ้าของไปสวรรค์นี่สิบอกให้ เฮานี่เก่งขนาดได้เรื่องนรกยังว่าเด้อ ฟังหลวงตา นรกท่านเขียนไว้ 25 หลุม ว่าซั่น หืย ของเฮาหลายกว่านั้น อันของเฮาไป ซั่นแหล้ว นั่นแหละ ในตำราว่าแปด เนาะ ในตำราว่าแปด บัดนี้ความรู้จริงของเพิ่นนั่นน่ะ อีพ่อใหญ่บัว เพิ่นว่า 25 แบบนั้นแบบนี้ ของเฮามัน 445 พุ้นน่ะ แหม มึงกู เก่งบ่บาดนี่เพิ่นได้ ก็เก่งตัว มันจั่งลงนรกเนาะ ถ้าบ่เก่งมันสิมาเกิดติ จั่งซั่นตัว นั่นแหละ ถึงว่าความรู้อีหยังก็ช่างเถอะ สินำมาเว้าอุปมาอุปไมยหรืออุปโลกน์ขึ้นมาซื่อๆเด้ ที่จริงก็เห็นจริงๆนั่นแหละ ก็อุปโลกน์ขึ้นมาเพื่อให้เฮาเอาเป็นแนวสอนเจ้าของเองนั่นแหละ ความรู้หยังก็ซ่าง สู้รู้สึกตัวบ่ได้ เนี่ย บัดสุดท้ายเฮาไปรู้อีหยังหลายๆเนี่ย เฮาก็อยู่ในความรู้สึกตัวเองคือเก่าเด้ บ่ได้ไปส่งจิตออกนอกความคิด นั่นนี่กับไผดอก บ่จักฮู้ดอก ผู้ใดคิดแนวใดน่ะมันวุ่น ตั้งแต่เว้ากันวากๆอยู่ซุมื้อนี้กันพอแฮงแล้วเนาะ ยังสิไปฮู้ความคิดคนอีกอยู่ โอ้ย กูบ่เอาแล้ว แม่นบ่ล่ะ ตั้งแต่ผู้ใดแล่นมานี่บ่มีของดีบ่อาจารย์โลด โอ้ยเนาะ หูดังมึงหั่นเด้ บ่ได้เข้าใจเนาะ บ่อันของขลังมาซั่น มีซุ่ม สูก็ไปซื้อเอานำตลาดร้านค้า สูก็เข้าไปในหั่น สูก็ขังตัวเองไว้ ละขังว่ะ บ่ อันแนวพกไปแหม พุ้นน่ะ เอา ก็มึงก็พกอยู่เด้ซั่น หูดังมึงบ่มีบ่นี่ ก็ว่ายังบ่ได้เข้าใจเด้ ก็เลยว่า โอ้ย ฟังซะก่อนแหน่ ผู้ใดสิมาก็เลย เอา เพิ่นคือบ่ให้พรก็มี บ่ กูบ่มีพรสิให้ไผ มึงไปเฮ็ดเอาเองโลด เท่านั้นแหล้ว ก็เพิ่นสอนอยู่ซุมื้อนี่ นี่แหละพรก็เลย นี่ละทาง นี่แหละพละ นี่แหละกำลังก็เลย ก็บอกอยู่ซุมื้อนี่เด้ซั่น หนทางเดิน ในการใช้ชีวิต นี่แหละพร ก็เว้าอยู่ซุมื้อนี่แหละ เทศนาแปลว่าบอก แปลว่าสอน แปลว่าบอกหนทางว่าอันนี้ควร อันนี้บ่ควร ในกาลเทศะ เทศนา ก็นี่แหละเทศนาก็เลย อันนี้ควรเด้อ อันนี้บ่ควรเด้อ นี่แหละเทศนา บอกกาลเทศะว่าอันนี้ควร นี่ไม่ควร ก็ไปเฮ็ดเอาเองตัว เพิ่นบ่เฮ็ดให้ได้แหม เนาะ นั่นแหล้ว มันก็ยกตัวอย่างให้เบิดนะ นี่ว่าเรื่องหมวดแห่งศีลนะ อันนี้เรื่องศีล เป็นเรื่องศีล สมาธิแบบนี้ ศีลนิเทศ นิเทศ บอกหนทางเพื่อให้เกิดความตั้งมั่นแห่งศีล เรียกว่าศีลนิเทศ สมาธินิเทศ ปัญญานิเทศ เพิ่นก็บอกนัยยะให้ซื่อๆ ตัวเองก็ไปเฮ็ดเอาเองก็นั่นแหละ แล้วพวกเฮาน่ะเอาตัวไผตัวมันโลด เอาตัวไผตัวมันก็บ่ได้แปลว่าไปเบียดเบียนรังแกข่มเหงทำลายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตทรัพย์สิน ตลอดทั้งมนุษย์และอมนุษย์เด้อล่ะ แม่นบ่ล่ะ คำว่าเห็นแก่ตัวตัวนี้คือบ่ได้กลับมาเกิดอีกพุ้นเด้ กูบ่อยากมาเห็นไผอีก จักว่านี่ นั่นแหละ จังว่าอิหยังกะซ่าง อย่าหนีออกจากความรู้สึกโต เทียบเอาเอง เทียบเจ้าของเอาเองตัว แต่เฮายังนิ่มๆ นวลๆ อยู่กลางหน้าผากเฮานี่ สุขทุกข์มันบ่ได้เกิดเด้นั่นน่ะ รู้จักบ่ มันละภพแล้ว ส่ำนี้แหละ มันบ่แม่นของที่ไป กุมอิหยังยากปานนั้นเด้ บ่แม่นไปนั่งหลับตาอยู่ในภูในถ้ำในผาดอก ไปหลับอยู่หั่นก็ได้ ว่าตั้งแต่ขอให้พวกเจ้าอยู่ในความรู้สึกตัวได้นะว่าล่ะ เพิ่นบ่ได้ให้ไปทรมานกายดอกถ้าสิเว้า คือพญาควานเราหาก็คิดออกนั่นดอก ทะเวเม ภิกขเว อันตา ปะพะชิเตนะ นั่น แต่ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะเข้าไปในที่สุดถึงสองส่วน เห็นไหม นั่นแหละ อัตตกิลมัฏฐานุโยโค เนี่ย หิโนกมโม โปตุชชโน นริโย นาตสันหิโต เนี่ย โยจะยังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค อย่าไปทำการทรมานกาย เอาตัวใจโลดพี่ เอาตัวอยู่ความรู้สึกพี่โลด เข้าใจบ่บาดนี่ แล้วท่องอยู่แทบสิซุมื้อเอาโลดเนาะ ขนาดเทิงแปลให้ฟังเด้ บ่ได้เว้าบาลีเด้ บ่ได้ว่า ทะเวเม ภิกขเว อันตา ปะพะชิเตนะ เด้ บ่ได้เว้าหลักการอิหยังเลยเด้ จั่งซั่นแหละ แปลก็แปลอยู่พอส่ำนี้ล่ะ เอาความรู้สึกจริงๆ ใส่กันโลด พวกเจ้าทำความรู้สึกอยู่กลางหน้าผากมั่ง อยู่กลางหัวมั่ง คำว่าทำนี่คือมันทำเอาเองดอก ถ้าฝึกซะได้แล้ว เข้าใจบ่ เฮาบ่ได้เป็นผู้กำหนดให้มันขึ้นเด้ เฮาเป็นผู้รู้ตามมันซื่อๆ เด้ รู้นำมัน วิธีฝึกก็บอกแล้วตลอด เอาเถอะหน้า เงินเท่าใดร้อยล้านพันล้านก็ซื้อบ่ได้ดอกหน้า ความรู้สึกนี่ เอาแหม เนาะ ต้องมาฝึกเอาเอง จักสิอยู่ขั้วโลกใดก็ซ่าง แต่ก็มาฝึกเอาเอง ตัวเองเฮ็ดเองได้จังสิรู้ได้ เอาเงินมาซื้อมันซื้อบ่ได้เด้ ความรู้สึกนี่ แต่ขนาดความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ย ก็คือบ่ซื้อผู้อื่นมาปวดแทนนั่นเนาะ จังซั่นตั๊ว คือบ่ซื้อผู้อื่นมาป่วยแทน ซื้อผู้อื่นมาตายแทนติ เอาผู้อื่นมารับความรู้สึกของเจ้าของได้ตินะ รู้สึกเจ็บ รู้สึกปวด รู้สึกร้อน รู้สึกหนาว เอาแหม นั่นแหล้ว อันใดสิไปมีค่ากับความจริงอันนี้ อันใดสิไปมีค่ากับ เท่ากับความรู้สึกตัวในตัวเฮาเองบ่ได้ดอกเด้อ จึงบอกว่าพวกเจ้าเกิดมาหาอยู่หากิน ไปให้ค่ากับบักม่วงกระดันบ่ ไปหวงบักม่วงกระดันนั่นบ่ ไปหวงบักหุ่งปอบ่เนาะ ภาษาบักหุ่งบ่งาม ขี้ถี่ ขี้ถี่เด้ คนขี้ถี่มันเป็นจั่งซั่นแหละ มันสิปลูกอิหยังบ่งามดอก อีหลีเด้ พญาคอน มันขี้ถี่น้ำ มันขี้ถี่ฝุ่น มันขี้ถี่ปุ๋ย มันเลยหมากก็เลยบ่งาม มันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันแบบนั้นล่ะ ป่องๆ ป่องๆ เป็นกระดันเนาะ ถ้าคนบ่ขี้ถี่ จักน้ำจักปุ๋ย กูสัดลงเต็มที่เลย แล้วก็เป็นคนบ่หวงของพวกนี้เนาะ จะเอาให้ไผก็เอาให้ไปโลดเด้ แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าพวกขี้ถี่ติ โอ้ย บักม่วงเกิดเองนำนาก็หวง เขาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใกล้ก็บ่ได้ แวด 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 แวดใส่เขา เว้ย ปานปลูกไว้เนี่ย เพิ่นเกิดเองซ้ำ หลายอย่างเนาะ นั่นแหละ จั่งว่าพวกเจ้าฮู้หยังก็ซ่าง สู้ฮู้สึกตัวบ่ได้ มันละภพละชาติเลยเด้ ถ้าออกจากนี่ เอา ออกจากนี่ บางคนอยู่นี่ บางคนอยู่กลางหัว อยู่กลางก็บ่แม่นเป็นจอมมันดอก นึบนาบ นึบนาบอยู่หั่นแหละ บางทีก็หมุนวนคือจั่งเฮา คือจั่งเอาปากเป่าอ้อม ๆ เป่าเป็นจุดน้อยๆ อ้อมวนๆๆๆ ขึ้นหั่นนะ ซี้จั่งใดคือเก่าล่ะว่า ผู้บ่เป็นนี่ก็เลย มันก็เป็นแต่เฮานี่แหละ นั่นแหล้ว ผู้ใดเป็นแล้ว รู้จักแล้ว อย่าออกจากจุดนี้ ถ้าจุดนี้หายเวลาใดก็ช่าง กลับเข้ามาลมหายใจก่อนปั๊บ ขึ้นมาปั๊บโลด เนี่ย สองจุดนี้ บางคนก็ไหลลงมาสู่ความรู้สึกตัวระหว่างท่ามกลางอก กลางอกมั่ง กลางท้องสะดือมั่ง แต่ว่าเหนือสะดือสักหน่อยก็บ่แม่นดอก มันเนิบนาบอยู่ในนี่แหละ รู้จักบ่ล่ะ มันเนิบนาบอยู่ท้องน้อยนี่แหละ ทั้งท้องน้อยท้องใหญ่แล้วมันเนิบนาบ บางทีมันก็เนิบนาบอยู่กลางเอิกนี่ บางทีมันก็ไหลไปตามความรู้สึกในกายของมัน มันก็ไปของมันเอง เฮาก็มีหน้าที่รู้นำมันซื่อๆ เด้ บอกมันบ่ได้ดอก แต่ทำความรู้สึกโตซื่อๆ รู้สึกอยู่ว่ามันไปนี่ มันลงขาลงแอว อันนั้น ตอนเฮาเป็นไส้ติ่งแตก แม่นแล้ว เฮากำหนดได้บ่แฮง แล้วเฮาก็เอามาข่มไว้บ่ให้มันปวด จักบ่ล่ะ เนี่ย มันเนิบนาบอยู่หม่องไส้ติ่งแตกนี่แหละ ร่างกายมันบ่เป็นของเฮา มันทนบ่ไหว มันก็ตายของมันตั๊วเนาะ ก็ไปผ่าออก บ่เห็นว่าผ่าไส้ติ่ง ผ่าแหม่งกลางท้องเอาโลด ผ่าเคิ่งเลย ว่าสิผ่าตัดสินก้อยกินอยู่ห่างนี่ เขางัดตับออกมาแหม อุ้ย เป็นตาแซ่บคือหยัง ตัดสิน ก้อย มักก้อยงัวอยู่แล้วเนาะ ก้อยงัวก้อยควายก็มักกัน แบบน้ำยาใหญ่เบิดแล้ว หู บีกะบักใหญ่ว่า ก้อยนะเฮาหมอว่า หยอกกับหมอเฉยเด้ มันบ่ได้ย้านจักเม็ดเนาะ หม่องหั่นแหน่ หม่องนี่แหน่เด้ ให้เขาหมุนขึ้นมาเบิ่งนำเขาเด้ จั่งซั่นแหล้ว แต่ว่าเสียดายบ่มีเพี้ยวะ จักว่าล่ะ มันบ่มีหม่องย่อย เขางัดปิ้นขึ้นมาอีหลีนี่แหละ เบิ่งอันนั้นอันนี้เขาปิ้นขึ้นมาเว้ย แล้วก็มีดน้อยๆ นี่ตัดน้อย เขาแงบๆๆ ก็ตัดออก ตัดออกบักหลายเด้อ ขดลงโง้งอยู่ พวกใดเคยกินไส้กรอกระวัง นั่นแหละ ไส้หลวงพ่อก็บ่ฮู้จัก มันเป็นขวนเป็นขดอยู่แหม เนาะ เขาก็ตัดมันตัดออก เขาก็เปงลงหั่นแหละ โอ้ย เสียดาย อย่าเพิ่งก้อยกิน เอาตับมากินจักเคิ่งวะ เนาะ จั่งซั่นตั๊ว มันเป็นเรื่องตลกขบขันไปเด้ เฮาบ่ได้ว่าสิย้านหยังจักเม็ด จั่งซั่นแหล้ว หมอหานลาวก็หัวพวกลาวเด้ จั่งซั่น อยู่โรงบาลหมอหานนั่นแหละ คนป่วยที่อารมณ์ดีที่สุด บ่จักว่า เขาฉีดยาสลบสองเข็มก็ยังบ่สลบแหม แปลกประหลาดบ่ล่ะ โอ้ย ผ่าโล ด ผ่าโลด ก็จั่งว่าว่าจั่งซี้แหม นักเดียมเด้ตอนเขาผ่า จากหัว ผ่านักเดียม เวลาไปล้างแผลก็คือกัน จวดจานแล้วก็มือขวนเด้อ พ่อใหญ่นั่น พุ่นตาจุ้ยเป็นผู้เฝ้า ตาจุ้ยเจ็บ กัดแข้วกัดคางอยู่ ตาจุ้ย ต้องเฮาจากหัว หัวคิกๆ อยู่ นั่นแหละ นั่นผลแห่งการทรงฌานจักบ่ล่ะ ถ้าดึงมันออกมาใส่ตัวเวลามันเป็นนั่นนี่ก็ดี ก็เขาเฮ็ดเป็นอยู่แหม นั่นแล้ว ไผเฮ็ดให้ล่ะ แต่ว่าเฮ็ดเอาเอง เฮ็ดเข้าออกจนมันชินและชำนาญแล้ว สิมีปัญหาหยัง บ่ซั่นสิว่า โอ้ย บ่จะเกิด อันหนึ่ง บ่จะเกิดดอก แต่ก็อยากตายพร้อม มีผู้ใดว่าอยากตาย เนาะ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า มันลุกมาแบงหยัง ยังว่า "กูขี้คร้านกินข้าว" มันว่าจังซั่นอีหลีเด้ ไปอีกแล้ว หากินอีกแล้ว ขี้คร้านกินข้าว ขี้คร้านล้างหน้า แปรงฟันอีก บ่แปรงแม่งล่ะเนาะ ผมเชื่อหยังกับคนอยู่มาบ้านบัดนี้ กินหยังมื้อนี้เฒ่า โอ้ย หยังก็มาโลดเด้ พวกผู้ชายเนาะ ไป อยากไป ได้หยังกิน เอิ้นสวนกัน โอ้ย นี่ ได้ปลาทูแหน่ ไส้กรอกแหน่ ได้หมกหน่อไม้ ปิ้งไก่ อิหยังก็มีแต่ดูกดอก ไปเลย มันบ่เบื่อ มันบ่หน่ายบ่ มาให้ลูก ลูกก็บ่อยากกินบัดนี้เนาะ เถียงกันนำ นั่นแหละ อีหลีนี่แหละ เอาแต่ละคนตื่นขึ้นแล้วออกหากินคือไก่นี่ หาเขี่ยกินหม่องหั่นหม่องนี้ ลูกสองโตสามโตขึ้นไปก็ตีกันเด้ บ่พอใจ แย่งแนวกินกัน โอ้ย หน่ายวะ เนาะ ไป สมาทาน นะโมตัสสะ